Usa na solo lololo. Naka, dua vasausau. Na valevu, dua vasausau. Mataqali Nadumu, na valevu, dua na vasausau levu. Mataqali na Korosovivi. Naka, dua vasausau. Tokatoka na Cobuwale. Naka, dua vasausau. Naka valevu. Mataqali na Korosago ra. Mataqali na Na valevu. Nikua sa matata vinaka saka tiko ni siga tiko ni marau. Dua saka na siga ni marautaki. Siga marautaki vei au meu mai vulagi dokai ena kena wasei na nomuni tubu mai na kabani levu na Fiji Pine. Ni sa na rogoca tiko na nona vakamacala na turaga na CEO. Ni mai cava na yabaki vakailavo na 2014, a rawata na kabani na tubu levu e 21.27 na milioni na dola. Va ga na yabaki sa oti, a lusi na kabani ena 5 na milioni na dola. 2010. 2014, sa mai tubu, lorei na tubu levu e 21.27 na milioni na dola. Na cavusausau ni kabani qo ena 26 na milioni na dola. Sa dodonu me da marautaka vata. Marautaka na kabani, marautaka na bisinisi ni paini. Ka marautaki tale ga vei keda kece na lewe ni vanua o Viti. Sega ni kemuni wale ga na taukei ni qele i Viti raraba, me marautaki na kena cakacakataki me mai rawa kina na veisau mai na 5 na milioni na dola na lusi ena loma ni va na yabaki sa oti, ki na 21 na milioni na tubu ena loma ni va na yabaki. Levu na veisau vinaka sa mai caka ena kabani ni paini, baleta ni sa na gauna a mai voleka kina ni karusa ena loma ni ono vakacaca na yabaki sa oti, da kila vinaka taucoko tiko ni dua na iwase levu vei keda na dabe tiko qo. A mai levu na veisau a mai caka, mai vavaku tu na jinau, qai mai dredre yani na kena saumi, qai sega ni rawa ni teivaki na paini sa musu oti, baleta ni sa sega tu na kena ilavo. Sa qai vakamacalataka tiko na turaga na CEO na kudru vakalevu vei kemuni na taukei ni qele, baleta ni sa bera tiko vakalevu na ilavo. Ia nikua ni sa da mai raica na, sa mai tu qaqa tale na kabani, sa qai uasivi cake na nona veiqaravi, ka sa vakaraitaki vinaka vei ira na vo ni kabani ni matanitu ena noda vanua. Dodonu me ra raica mai na veikabani kece ni matanitu na itosotoso ni kabani qo na Tropik Wood. Me ra vakatamuria ena veika sa caka kina me mai vakalaurai kina kena tubu. Sa ivakaraitaki vinaka ni yalodei ena matanitu ena veiveisau e a vakayacora me vinaka tale kina na bisinisi ni paini. Ni vinaka na veiliutaki, ena vinaka na qaravi ni kabani ni paini. Ena lai vinaka tale ga kina na veimaliwai vata kei kemuni na itaukei ni qele. Nikua au nanuma ni sa qai marautaki saka vakalevu ni sa na liga batabata tiko na taukei ni qele, ni sa na rogoca tiko na kena wasei na tubu vei kemuni na taukei ni qele kei na nomuni matavuvale. Baleta ni sa na mai wasea na nomuni votavota ni tubu oqo. Edai au sa na solia tiko kina vei kemuni na nomuni bonisi ni tubu ni sa na rogoca tiko. Ena loma ni rua vakacaca na gauna au tiko kina kemuni maliwa, au mai solia tiko na nomuni bonisi, rauta tiko e 750,000. Ia nikua au na mai solia tiko na nomuni bonisi ni tubu ni lisi na itaukei ni qele e 1 na milioni na dola. Na mataqali bonisi vata ga oqo keitou a tekivu solia mai na 2013. Ia na veika mai rawati ena vuku ni veisau ni veiqaravi sa qai uasivi sara ni sa vitu na matanivika na ilavo e sa na mai wasei nikua. Qoka sa ikuri tiko ga ni 2 na dola 85 na milioni na dola. Ni vosota, 2.85 na milioni na dola sa saumi vei kemuni na itaukei ni qele. Baleta na ka yacana tiko na stumpage se isau ni kau paini e se bera ni musu. Koya ena gole tiko ga. Au kila o duavata kei au ena noda vakavinavinakataka na veiliutaki nei Mr Faiz Khan. Au kerea mada me dua noda vakasausau vei Mr Faiz Khan ni kabani ni Fiji Pine kei na nona timi ena uasivi ni nodratou veiqaravi. E rua na veiveisau vinaka a vakayacora na Fiji Pine ka dodonu me idusidusi ki na veikabani kece ni matanitu ni noda vanua. Dua, e saumi kece na nona dinau mai na Fijian Holding, au a mai kacivaka tale tiko ga i ke vei keda. Na kena mai saumi kece tiko ga na nona dinau mai na Fijian Holdings e 6.7 na milioni ena loma ga ni 17 na vula. Loma ni 17 ga na vula mai saumi kina na dinau ena Fijian Holdings e 6.7 na milioni. Kena iotioti a qai mai saumi tiko na yabaki sa oti na 2014 ena ilavo levu na 5.1 na milioni na dola. Kena ikarua sa saumi oti tale ga, sa saumi vakadua ena vula o Me na yabaki 2013, na nona dinau mai Europe e 2.3 na milioni na dola. Na dinau oya e se caka tu na 30 na yabaki sa oti ena 1985. Sa qai mai saumi vakadua na kabani oqo ena 2013 na ilavo e 2.3 na milioni na dola. Oqo e dua na cavuisausau vakarogorogo me caka kina e dua na kabani matanitu e Viti. Dodonu me ra vuli mai kina na veikabani matanitu e Viti nikua. Sa kuri ni totoka ni nona saumi dinau na kabani oya na nona sa mai vakatotolotaka na kena teivaki tale na paini ena veiloga ni paini sa musu oti. E sega ni dinautaki mai na ilavo ya, e vagataki ena tei paini. Na ilavo ga ni kena cicivaki na kabani. I liu dau caka tu na didinau ni lavo me dau tei kina na paini, sa sega na gauna oqo. Sa sega ni qai dinautaki tale dua na ilavo. E tukuni vei au na ivaro vou ni na lai kau mai na matanitu levu o Sweden e 16 na milioni na dola. E sega tale ga ni dinautaki na kena isau. Na ilavo tubu sa tu vua na kabani. Au gadreva meu vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na itaukei ni qele. Sa tiko tale ga e dua na noqu ivakasala raraba vei kemuni. Na ivakasala ga ni qarauna vinaka na veimataqali vosa, na veitalanoa vakapolitiki o ni vakarorogoca. Au kauwai vakalevu ena nodra baci kauta cake tiko mai eso na veitalanoa lasutaki ni dau ni politiki, me ra mai vakacacana na noda sasaga ni toso i liu. Vakabibi oqo ena ulutaga baleti keda na itaukei. Na ka ga eda baci rogoca tiko mai vei iratou na to ni veisaqa na itukutuku lasu ni kei keitou via vakamalumalumutaka na ka e baleti keda na itaukei. Ke vaibalebaletaki tiko na noda soqo na siga nikua, e sa dua na veitalanoa veilecayaki. Meda oqori na itukutuku lasu kece, ni kua ni vakaotia kina na nomuni gauna, na ka dina sa i koya ni sa qai qaqaco vinaka ga na ka baleti keda na itaukei. Na kena ivakaraitaki na kabani oqo, ena noqu vosa tiko na loma ni 4 na milioni, na loma ni 4 na yabaki, sa mai rawa kina na 21 na milioni na dola na tubu. Na kena ivakadinadina, ni sa raica tu nikua, ka sega ni dau vaqo i liu, ni sa vakila na yaga ni nomuni qele, e sega ni kau tani vakadua kina na nomuni qele, se na nomuni vakarau vakavanua. Na vuli soli wale, na wai ni gunu, na tiko bulabula, na veivakalivalivataki kei na sala ni veitaratara vovou, ka kina na veiveisau vou me rawa ni levu cake kina na ilavo ni taura na itaukei ni qele me vaka nikua. Sa vakavinakataka tale tiko ga na matanitu ni Fiji First na ivakatagedegede ni nomuni bula na lewe ni vanua kece e Viti. Keitou sega ni dau yalayala lasu, vaka sa dau tukuna tiko vakawasoma. Keitou vinakata me dua na veimataka vou me da vakarautaka vei ira na noda vuvale kei ira na noda isolisoli. Kemuni na turaga kei na marama, nikua na siga ni marau ni cavusausau levu sa mai cakava na kabani ni paini e Viti. Sa tubu kina na ilavo ni noda matanitu, sa tubu kina na ilavo ni kabani, sa levu tale ga kina na nomuni ilavo na itaukei ni qele. Me vakalougatataki kemuni na noda Kalou, ka me vakalougatataki Viti tale ga. Ena vuku saka na noda vola itukutuku.